Goroma, goroma, siyapé tani dai, tamar ko gorom nyoka. Guna ma. Amo ta rumbung abor pata bí émda. Tangkana ramíg ramígpé sorgel bisa popé. Amo ta sumbi mamílo bulu lakonam rumbung aborko sumbi pa:mané madoné. Sa bulu ai, okolo mangkinya. Nya:nyi bí gaduné gamané émnamdé. Sumto, sumto. Ala. Egém bisum panamém na kinyo, borogém mosi panamém na kinyo, do:nyi wangara sumto. Anné bulok gapa bompa mané omméngé. Ala, nolum nukola bola takuri asing olet gaka. Anné bulok summa mané apurém sumto. Minna, ngok lagiangé takuri karduné pé agom luduyok dé, omodok lagiangé takuri dém kardan gela, bito bito omodém. Ngok anné bulok tungai tungai la agomém lumapéka. Sakai ka anné bulok tungai tungai la lupanam kamara, no omodém kori bidung, omodém bito ngulo koka émara. Ngo anné bulok gakutakné bomkutakné nokolo ngo. Ege sumné komara. Sumkel kapara. Ege arko summa bulok ko minduyé. Nappang kara na, anné bulok tuai tuai la luyo, pendo ko omadém sin lumílo no dukda. Ha, ko kér kér sula agomko lukang kédung ha. No, anné bulok gapa bompa manéma pura modo gabén bombén bomnéma lang no. Arampé sumna du. Bala do:nyi wangkabo dola egém bisumnya. Ala aram batia yujara dung sa ko makala bitang ngomé boi bomnala bitang ngo bamang déi. Na ko ha keri keri ko sula agomko lukang kédung. Ala ala maur mindo lokki putola sin badkabo ngo isuyé mala udila yamang mangko kama na isil mo kitang lang. Kapiné ko mam lurak jam me okuna tayén baru. Bumna imo gumola rak bona. Na ilamang gílamang asopé duto pen. Napparém tappa lagé. Rana ma. Ba putola batpak dankang. Duna bu dan pui dankang. Peran nai durakson minnala. Udilai moruang apa kawi kitang némpé. Yamang omang keke gasorko sumdung émna. Omoré omoré mal duyé. Yampo, yamang uda yelík poyé. Sidak do. Kaluma, gubadan dagom dagom sampin ninnem kangkusinma. Udilai yamang omangko kama émna ukum agerko mosi mola leng kitang némpé. Nappar, napparém da tappa lagé. Siloni ko hin dapatkan mané rampun ludangné. Na ngo manang lutang lutang la luduné. Ngo manang ngo ommé mota. Ngo manang ngo summarupéyé. Nokkém pinnai. Ege amarko sumta bikito. Thuka. Na néka gapa bompa mané ommé ngo dé si ngokolo agomko lukang kídunga. Besi yok dai no. Ngo manang lutang la luyoka. Ngok ommé motak, ngok ommé bipanam no. Ngo takuriyém soriyé. Bito bito minna. No, nok takuri karné mo onno dém ngom lagimara. Ta, arampé agomém lulu yo. Anné bulok tuai tuai la luyo. Sakai ka anné bulum mumang. No anné omadém sin anné bulok tuai tuai la lumílo amme dugda. Besi koram pin agomém luyo lapé. Nom isuto kamara, nom mosuto kamara, ngom pé isu gísuyé mala. Ngam dagom hi gubada. Sakai kampé, ukum agerko dila gersin germo luri kitang némpé. Yawa, yawa. Ngo manam ludokkola ludunga, ngok ommé me agerém gerkinta ngok ommé. Ayakka lumang ayara. Nokkém pati berberra, anné bulok sumpa dopa manéma. Pun no sumpa, na sumna duwé, omoiko kinsuma. Omoi botor kinmapé. Kinsumapé ege sumna duwé. Lomna, lomna, mati, lam, bataku. Nokka, ano, aya, omaram luma apé, ayapé luma apé. Aya hona na ragona. Ao omaram goti soruté kapira jeram kinpa lagé. Ao omaram ho aram aborko bangke ger amil gíkané. Amdémko iku ger amil gíkan. Ao na, ami kada mulo du ka kela iko omaram ngako aram bati ba moyena. Ka anné bulok dopa dopa típa manéma. Pulang dorek tíbek duto. No si pasu na pasu ka. Amdak ko gubatan na akon dém batu. Talumang om kin ninam amdak ko gubatan. Yang kora akon ombe aimang émnya. Mani ko nima akon luya. Lukam dém luto. Anné bulok tuai tuai la badak ninam. Ako na, nai ommé motak pasu ya padai. Pet lagimang pai pasu ka. Sin suro. No pet lagimang. Dulai jibon so. Mo kamang na. Kung ko ko dula la kita né aram aborko ao to aram da si ba to. Napparém na tappo lagé dé ni ko. Ao ko moda okokaiko paye ko omméndé, okokaiko paye ko omméndé. Idilai jibon sé yamang omangko na ngolu kita né okoné. Kapiné bonoriko. Ha tani takor mana pang mo madun. Na ako lam tani kageng mané na darkar tan na ako sampak dém padun mani ko nima pa. Hansa mo, ngo kapí mona iyan cilong ai. Nya:nya no mo, kulo ko manina sampak dém patkan. Ai, kapalang pa akon lubong kano. Sé kangkitoka. Sé ala na patkan na sé sampak sé. Na patkan na patkan na, dong iya kito me no sin na mo mala. No mana ke no nongto na. Bale kito sumak pa na dungka. Ya, sé anné lui kai mané ommé sé okkom daga. No sai kota ngo ham patpu pana lulata ma. No ino itu na no. Ai, itu mana na, bumbo patkan da na marang ko. Ngom pila okkom si luran ma bo mina sokti aropé. Madur bo ho sambar ti minam kangku bang déi. Buiné ager gertu tukar ti marra. Ngo gerkinmané? Ha? Ngo ager gerdok dola mané? Okola nai solaisa. Buiné ngom ager gerdok kinomanépé ngom tukar ti barola sampa ngok potkat poyarola poduné. No besi bando. Ngo parman lakona ímí ko parsang kitang no. No ino. Kau pang ngo íma la apin dém monam ma no. Apin pa mo pa émna sabdané. Miné sutuné gorong so. Apin dém gorong moyé ímí do parpana kamang sutun gorong so kadék kadék na. Kukar so moyé golé. Mama, mama. Ngo kukar apin dém dolíma. Nolu anné budi né dokí taga. Ímí apin dém me derdang. Ímí so moma, ímí ngo momang. Mama, gorong so séko ímí parké apin dém momang, sékosin momang, apin minam kangkuma. Hawar malar to, ngo kukar apin dém domang, domang. Momang moyék sémpé aropé kapiné kakasiné. Hei, kumar pin asin kita minam kangkuma ngo. Besi yang dai. Ngo kukar apiném domang, gas apin ém. Ngo moyé, ngo kukar so moyé. Ímí so moto. Ngo gas apiném domang dai. Sé pusi émna po dong apiném ngo domang. Ngo gas tigo barda, ngo kukar apiném doyém lo. Ngo gas dé ucala siparak do sirak do nama apa ya? Ngo so nama nama. So moto. Momang. Modanto, so modanto. Momang. Aropé hingka kapi né. Anné pui kai mana moto. Buné ímí ko amso apin ko mogé mang émna ikana. Sémpiné kukar apin sém todo. Ngo domang dai. Angdé gorong dé émna pangka manung naluksu dupa lagé, mulu mulu pangka maluksu dupa lagé. Hei, sémpin minam kangkuma émdag gum gubadak dai. Yawa, yawa, pangkang ko maluksul dumané no go mana ngo. No ako ngo pangka yap to nam dém na sukan hei. No suma éré. Yamang omang kuru gorong na sakai ko mara muma algo mora alé. Sambulum pi yamang omang langkolo, kuma dongkola duba. Dongkoé, dongkoé, no, ainang malana lari pa lagé kapila ko ma. Besi dan dumang dag ba. Dai yamang omang ayap, posok ono la mangga sagala. Oying apiné agerém gerda, buket ger ger sula, ger ger sula agerém. Ako mam luya. Ager abang ko ger parak do 10 tangka ko mam luya. Ngo apiné motalangka. Ímí ram parsang gela dekko ager gerta kon ka ímí yok dé, no ímí pardo mang no. Ngo ímí lo apiném moma émdagé ora kukar do mopa dubong. Mama, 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 mama. Ngo édém luku dai na. Ngo gas apiném domang, ngo gas tigo uccarang ngo barda. Sé kukar apiném ngo domang dai. Ayo, lubi dung so ímí so modanto. Ngo momang ímí do, ngo gas lo moyé, oro doyém totok domam doyok. Siddin guna mara so téka ímí pargela, ímí kéra dula doné. Ani agu dulai, gorong. Yawa, yawa na tani ém mana né. Ha? Igo yung nanga. Umo koki masala. Dosa bota usata. Supang néka ako bulu geso ko, geso ko mala. Mula démpé ayap to musang émna, uke bakela. Omanga gai gai yamé émna. Upa ginna tiu tiu len gata. Supang ako buné kukar lo, ngo kukar apiném domang sé. Miné doyéné domané édém ngo kinma, siddiné gunam so ímí ém pargé. Kukar lo mopa mulo, no, kola jawab na main mata. Aropé sinika kapi, aropé kapi miné ko, kapi, kapi yan baru kan miné tém. Kapi apiné moyé moto tong tong, ngo mang ngo ímí kéra dusin ma, ngo mosin ma, no mi sikur dang na pun din gorong so yu, amsu, amsu dura. Amsu to. Ma, ma, ukum sampai gar ka. Gar yé ngo. Bilang ka, ngo kono bilang kan dé, tim dua ya pulang ka.